Eh, lah buuk monong no suli mah, dek apo, alah. Buuk monong, alah, apo gabaknyo? Monong dia buuk, kok galak malayar mah. Lah den sobuik kan no tang mah, piliah nomor 10, cek den. Kironyo piliah ajo nomor 20, tu yo ka tobik monong dek e nyo. Kalau monang ni biaso nah. Ndak omuah biaso doh nah. Kalau monang tu lah sonang-sonang tah. Kalau kalah mode no, kok lah duduak tamonong dek ah. Kok no tuwuik nah kecek den tang deh milih nomor 10 deh. Lah samo-samo sonang gitu nah. Kami dia lah mau nunggu uang mano katuju itu yang dipilih. Ni apo dek nomor 20 no pilih tang tu teh? Visi misi ancak sesuai dengan. Nomor 10 tu ancak lo visi misinyo, lah den jolehkan no tang mah. Ancak itu belum tentu ancak dek dia lah. Manusia ada pemikiran sasiang nah. Nan kini fakta e mano? Lah kalah nan uang nan no pilih dah. Dia lah kalah asal pilih nanti tentang uang. Baru mana nunggu uang apo uno eh? Ah, nan kini mano dak ado nomor 10, nomor 20 lai deh. Nan kapalo kampuang wak katotok je nomor 10. Ah, dek tu do mah basatu se lah wak lai. Kapalo kampuang wak tantu iyo inyo, tapi dia manjadi oposisi. Eh, babahayo eh no lai. Eh, dak usah lah no jadi oposisi-oposisi tu. Gabuang lah jo kami lai. Samo-samo mambangun nagori ko wak lai. Dia ndak pandilek lo, mambangun bisa dari lua nah, dak dari dalam pamarintahan sajo. Eh, kok bitu cek no iyo lah no eh. Jo monong-monong jo no dak, boko stres no dek eh ko, iyo den pai lo deh. Apo carito no di deh? Itu ah, masalah wali kampuang potang. Yang tadi no lah main dak hari no. Ha, nyo apo lah cek ka no di teh? Keceknyo buruak monong dek kalah tang. Eh, kalah monang tu deh biaso tu nyo no. Kami tu cek den, iyo sabananyo lah biaso je lah. Eh, namo awak pakai sistem demokrasi cek no nak. Mano nan banyak sawo, tu yang monang ni. Ah, nan monang ko lum no tantu wanang ni deh. Nan kalah lum no tantu salah ni deh. Ah, mode tu lah sabalik cek no. Kok bitu pun kalah den cek ang tang ni. Berarti lobiah banyak urang yang babeda pamikirannyo jo no neh. Eh, kok baitu iyo, cek ang dak? Iyo, kadang urang milih dek amplop agaknyo no. Nyo agiah amplop dek urang ah, tu nyo piliah neh. Padahal dek urang ko dak tontu visi misi neh nyo piliah deh, dek eh neh. Jaleh lo, ado amplop tang pilak nambiak lah. Pilihan ati nak bisa diboli lah. Nah, tu yang mantap neh. Kok banyak yang mode no ko pamikiran urang di kampuang ko andeh maju nak goyok ka mano. Tapi kok nan ka tolok dek amplop ah, eh. Nan ka ikuik-ikuik urang ah, iyo kasak lekong namo urang ah, dek urang codiak-codiak ko mah. Mantap apo sa sak lekong nan dek ang ah. Dak ado kicang kaja nan mantap dak ado ang kojo doh. Oi, Gus, makan. Oi, Gus, bagantuang lah, Mang, tacilontang ko.